Lé féte, lou mê, lé sêzon. Doujéma partia. A la Sin-Bastyin, l'ivér reprin, e bin se kasse lé din. A la Sin-Vinsin, to zhile e fin. Atramin, l'ivér se kasse na din. Intre lou Rê é la Sin-Fransé, lé korayon de la frê. Sé lé mushe danfan in janvyé, minnazhe ton fin é ton garni. S'ke janvyé fâ pâ, avri le fâ. Myeu vô vi shin inrazhâ ke shô cheude in janvyé. Vin de janvyé, plozhe in juyé. Kan i fâ bon in janvyé é févri, va u bwè pe te sharfâ in mâr é in avri. Janvyé é févri vwèdan u bin rinplèsan lou garni. La nê de févri vô de fémî.